Tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hrei 'nâu, tơdrong dim hiôk hơiă păng hiôk hian nhen thoi khei bơih chă tơnat kơ ƀôh. Teh đak 'nâu ƀĕnh kơ tơgar pơjah, pă đei hiôk hian. Mă lăm hnam akŭm Ƀok Kei-Dei, lu bơ̆n đei ƀôh dôm tơdrong pơjah pơjăng băl, đei lơ tơdrong ưh kơ hiôk dih băl. Kư̆m yua kơ đơ̆ng tơdrong noh, Kră Yang krao lu bơ̆n jing bơngai sơlam, ăn tơdrong hiôk hơiă truh tơ anih tơhil băl. Rei tơdrong 'mêm mơnat lăm anih areh dih băl. Kơplah lu bơ̆n arih hiôk hơiă dih băl păng tơƀôh tơdrong hiôk hian, tơdrong arih lu bơ̆n gô jing đei nơ̆r kơdranh 'lơ̆ng gah tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 5 khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Benjamin Brittain hăm kơ̆l ƀai Arih hiôk hơiă hăm đĭ đăng bơngai. Đei jơhngơ̆m đon dim hiôk hơiă ưh kơ đei layơ ƀônh. Lơ wơ̆t dôm tơdrong tơgar pơjah, bơ̆l hăl, blĕk dah tơhil băl, dôm tơdrong noh ngăl juăt kơ đei ƀôh. Gah jơhngơ̆m đon dim hiôk hơiă nhen ataih dêh. Thoi kơ lu bơ̆n đei ƀôh tơblah păng tơgar pơjah gô đei truh. Tŏk bŏk đei tơdrong noh, tơpă ưh kơ ƀônh wă kơ pơwei ăn kơ bơ̆n hiôk hơđơ̆ng, dim hiôk hơiă đơ̆ng lăm akâu jăn, lăm jơhngơ̆m, lăm bơhngol truh tơ dôm lu tơdrong tơƀưh. Nơ̆r Kră Yang lăm Hêbrơ chăl 12 trong 14 păng 15 athei lu bơ̆n: Bơ̆n athei adrin pơm jơhngơ̆m đon dim hiôk hơiă kơ đĭ đăng bơngai. Păng athei adrin pơm 'lơ̆ng tơpăt ling lang. Tơ̆ng ưh, bơ̆n ưh kơ gơh ƀôh Kră Yang ôh. Đĭ đăng kơ iĕm athei kơchăng, wă kơ lơ̆m lu iĕm huay kơ đei bu achăng lê̆ tơdrong Ƀok Kei-Dei đêl pơm kơ iĕm lui kơjăp bơih. Wă kơ lơ̆m lu iĕm huay kơ đei bu pơhlŭ bôl iĕm kiơ̆ sư pơm yoch. Lu bơ̆n kon Kră Yang, krao lu bơ̆n wă kơ kiơ̆ tơdrong dim hiôk hơiă păng 'lơ̆ng rơgoh. Ƀar tơdrong noh kăl hloh gơh ƀôh Kră Yang. Hêbrơ chăl 12 trong 14. Minh chư kăl kơ hơlen lăm trong 'nâu noh adrin pơm. Jơhngơ̆m dim hiôk hơiă ưh kơ sĭ bơ̆n ngôi minh ƀôt na đei. Mă lu bơ̆n athei chơchă đơ̆ng kơdih. Tơdrong 'nâu kăl kơ adrin đĭ jơhngơ̆m, ưh kơ răp gô đĕch na đei. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, lu bơ̆n khŏm khŏm gô tơplih nhen thoi Kră Yang hloh. Đĭ đăng Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei đơ̆ng pah so truh tơ pah 'nao, Ƀok Kei-Dei krao bơngai lui athei jing 'lơ̆ng rơgoh. Lêwi chăl 19 trong 12. Pêtrôs 1 chăl 1 trong 15 păng 16. Tơdah jơhngơ̆m dim hiôk hơiă păng jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh năm hơdai băl na kơplah roi jing 'lơ̆ng rơgoh, lu bơ̆n jing dôm bơngai pơm sơlam đei yua hloh. Kră Yang Yêsu đei pơma tơ ƀai pơtho tơ kơpal kông: Pŭn dêh lu bơngai gơh pơm sơlam kơ đe wă kơ lu sư tơhiôk băl, đe gô jô̆ sư kon Ƀok Kei-Dei. Yua kơ kiơ lu bơ̆n chơchă arih đei jơhngơ̆m dim hiôk hơiă? Hơdrol hloh Kră Yang Yêsu đei pơm tơdrong noh păng lu bơ̆n đei krao wă kơ pơm kiơ̆ Sư. Mă lei dơ̆ng, tơdrong pơm sơlam ưh kơ thoi kon bơngai juăt kơ đei pơm đĕch ôh. Mă noh, kăl kơ pơm đơ̆ng lăm jơhngơ̆m adrin ưh kơ hli kơ tơdrong pơmat tat. Lăm teh đak ƀĕnh kơ tơdrong yoch 'nâu, jơhngơ̆m dim hiôk hơiă ưh kơ đei kơdih. Lei na lu bơngai kăl kơ minh jơhngơ̆m đon lăm tơdrong dim hiôk hơiă yua kơ đơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Kơplah bơngai nai lăng 'bôh jơhngơ̆m dim hiôk hơiă păng minh jơhngơ̆m đon lăm lu bơngai lui kơ Kră Yang, lu sư gô 'bôh hlĭch. Noh tơm kơ tơdrong kơdranh pran hloh gah tơdrong jang 'lơ̆ng rơgoh mă Kră Yang oei jang lăm rim 'nu kơ lu bơ̆n. Inh đei hlôi bơih kơ đei jơhngơ̆m dim hiôk hơiă 'nâu. Kơplah inh oei jang lăm khul tơgŭm kơ đei tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng truh tơ lăm teh đak, inh jang hơdai hăm lu bơngai lui đơ̆ng lơ dêh char, đei lơ nơ̆r pơma păng tơdrong arih phara. Mă lei tơdrong ăn kơ lu nhôn đei hơdai noh Kră Yang Yêsu. Mă khan đei lơ năr gleh răt, lap pă kĕ. Mă lei đơ̆ng tơdrong 'mêm Kră Yang, lu nhôn mơn đei jơhngơ̆m dim hiôk hơiă păng minh jơhngơ̆m đon. Yua kơ lu nhôn kư̆m hơdai tôm tơdrong jang yua kơ dêh char Kră Yang. Kơplah lu bơ̆n hŭt lê̆ tơdrong pơang păng dan tơdrong kăl wă bơngai nai kơ kơdih akâu, noh bơih jơhngơ̆m dim hiôk hơiă gô đei pơdah ăn. Thoi kơ 'bok Pôl đei tơ'blŏk kơ hnam akŭm: Iĕm 'nĕ kơ pơm minh tơdrong kiơ mă ưh kơ 'lơ̆ng kơ đe, thoi lĕ kơ tơdrong pơang dah tơdrong ưh kơ băt mơnat kơ đe. Iĕm athei pơm 'lơ̆ng ling lang thoi bơngai dim jô̆ kơ đe bơngai 'lơ̆ng hloh kơ iĕm. Philip chăl 2 trong 3. Kơplah lu bơ̆n ưh pă tơchĕng kơ kơdih bơih, mă pơjing jơhngơ̆m dim hiôk hơiă hăm lu bơngai lui, tơdrong gô rong, tơdrong minh jơhngơ̆m đon na pơchrang tơdrong 'mêm mă Kră Yang Yêsu krao lu bơ̆n wă tơ'bôh ăn. Jing bơngai pơm sơlam lăm jŭm dăr kơ bơngai lăm teh đak 'nâu, noh kư̆m wă kơ bơngai nai lăng 'bôh tơdrong 'mêm Kră Yang đei tơplih đơ̆ng lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih tơm kơ tôm tơdrong hiôk hian lăm kon. Lăm teh đak 'bĕnh kơ pơjah tơgar păng ưh kơ đei hiôk hian, apinh Kră Yang tơgŭm kon jing minh 'nu bơngai pơm sơlam, wă tơ'bôh jơhngơ̆m dim hiôk hơiă kơ jơ̆p anih. Apinh Ih iŏk lê̆ jơhngơ̆m pơang, jơhngơ̆m gar păng dôm tơdrong pơgăn kon arih kiơ̆ kơ thoi Ih wă. Apinh Ih ăn kơ kon đei jơhngơ̆m đon ala, 'mêm mơnat păng dan tơdrong kăl wă bơngai nai tơ kơdih akâu. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh kơ kon băt kơ pơwei jing minh lăm akâu Yang Yêsu Krist. 'Mêm mơnat kơ 'nhŏng oh lăm Kră Yang păng arih đei jơhngơ̆m dim hiôk hơiă hăm lơ bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, athei jing bơngai pơm sơlam kơ lăm hnam dơnŏ, lăm hnam akŭm, lăm dôm lu khul tơdrong jang lăm hnam akŭm, kư̆m thoi kơ hăm bôl buăl, lăm tơdrong jang păng bơngai tơpôl jŭm dăr kơ buăl. Jơhngơ̆m dim hiôk hơiă ưh kơ đei kơdih, noh kơplah lu bơ̆n chơchă păng dan tơdrong 'mêm păng jơhngơ̆m dim kơpal kơ jơhngơ̆m pơang bơ̆n. Lu bơ̆n gô đei 'bôh tơdrong tơplih kơdih akâu bơ̆n păng hăm bơngai jŭm dăr. Hơpơi kơ tơdrong hiôk hian Kră Yang ăn, blŭng a gô đei đơ̆ng kơ rim 'nu lu bơ̆n, păng gô pơdah kơ bơngai jŭm dăr, gô jing đei nơ̆r kơdranh tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ dêh char 'Bok Kei-Dei. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.